Кудымкарскӧй районнӧй архивын чулӧтчис челядьлӧн исследовательскӧй удж сьӧрті паськыт мероприятие. Локтӧм отир уськӧтісӧ тӧдвылӧ советскӧй кад да 10-ӧт пятилетка. Мероприятие вылӧ ветліс менам коллега Надежда Кривощёкова. Кудымкарскӧй районлӧн актовӧй залын ӧксисӧ отир. Лунся повестка вылын лэбтісӧ шӧр юасьӧм: кытшӧм колхозлӧ сетны гӧрд знамя. Советскӧй кад, 10-ӧй пятилетка инсценируйтісӧ районлӧн велӧтчиссез. Во-первых, у нас две даты. Это 90 лет, юбилей Кудымкарского муниципального района, а во-вторых, мы участвуем в краевом конкурсе в номинации «Лучший муниципальный архив по использованию архивных документов в культурных и образовательных целях». И сегодня мы показываем связь архива и школы. Куим школа гижӧмась исследовательскӧй уджжез архивнӧй документтэз основа сьӧрті. Велӧтчиссез уськӧтӧмась тӧдвылӧ районлісь куим колхоз: Чапаевскӧй, «Красное знамя» да колхоз «Родина». Верх-Юсьвинскӧй школаись велӧтчись Таня гижӧм «Родина» колхоз йылісь. Ме дынӧ локтіс преподаватель, висьталіс, вот, предложитіс сэтчин участвовать. Ну и мне показалось, что сія ӧддьӧн интереснӧй, вот, ми согласитчим, и уджаим ми ӧддьӧн дыр, декабрьсянь. Кыдз торйӧтчӧ Таня, сылӧн бабыс уджалӧм дояркаӧн эта колхозын, и этасянь гижны исследовательскӧй удж вӧлӧм эшӧ интереснӧйжык. Челядьыс не только дорйисӧ ассиныс уджжез, но и мыччалісӧ 1976–1980 годдэзлісь олан, кыдз сэк уджалісӧ, пасьтасисӧ, чулӧтісӧ прос кад. Мероприятие вылӧ вӧлісӧ корӧмӧсь и колхоззэзлӧн ветераннэз, нія, кин уджалісӧ эта кадӧ. Татьяна Николаевна уджалӧм «Россия» нима колхозын, уськӧтӧ тӧдвылӧ 10-ӧй пятилеткасӧ. Как раз вот эти годы, эти пятилетки, когда вӧлі и соревнования, миян тоже ӧддьӧн колхозын пыр, это, ну, хоть принимали. Ӧддьӧн у нас ударенько было. А вот Нина Витальевна висьталіс ыджыт аттьӧ, мый челядьыс бытшӧма гижисӧ, висьтасисӧ колхоззэз йылісь, кӧркӧся удж йылісь. Ми хотим висьтавны, что вот эти 70-х годов ми уджаимӧ, и до 90-х годов тоже вӧлі миян комсомольско-молодёжный коллектив. Ме тоже вӧлі животновод. Ну, уджаи и дояркой, техником-осеменатором, заведующей фермой. Лунся повестка помын вӧлі висьталӧм медбур уджалісь колхоз, гӧрд знамя сетісӧ «Родина» нима колхозлӧ. Сідзжӧ бур исследовательскӧй уджжез понда да мероприятие лӧсьӧтӧм понда наградитісӧ челядьсӧ, велӧтіссесӧ. Быдӧслӧ мероприятие гленитчис, и отир колисӧ тӧдвылӧ бур касьтылӧммез. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, «Вести», Кудымкар.